Digga digga intire bonne meesen nu Kafatse televizhiina haydu sondo. Nu saata bona Tsaaratseni ke woriyam oyna bitana Admas Petros da ta nabdi dunti. Kafatse zoone zore keeta 2017 bajete ente wursetse irporta zore keetiri abalendiri giddisako hayden. Erencha woddosi bajete ente elqe giddisa keetiqa elqane wocane gochiqaysa madreqiqa wosha imisa yekiske qaarane katsen. Attum dorcay qadakako hayboto. Kafatse zooni qaren mikire keetin obde taren 12nde enten 25nen qaren gubaya hantsobza arroy de'ennes kesembe. Mikire keetendiko hizben digaasatoshencha bonnoses Kafatse zooni waanne tooy alapmazinna Ziggirmay Dafari goch kesembe. 2018 bajete enti ayen mikire keetin medha do'ose gatsatsendine qaayen bajeta potisoshencha bonnoses kisembe. Mikire keetin gatsatsazi Dokter Maspin Wodajji nasheneri meesen mikire keeten diqay ayen irporten diqay Gojebi qay Waacha Maaji bonnose bokka bo'oseren beshe irta de'ennes Bongi qay Geeshi Saylemi bonnose bokka woshi kititiri bonnoses nashatsi hantsa bonnoseren woshi kititkes de'ennes kisembe. Kin Dokter Maspuni nasheneri Kafatse zooni buuna bo'oseren buune somi beshe aha de'ennes kesatsi Sheke woredi qay dose buunane nuure zooni qay kessose buuna bo'oseren besha gutsesko isembe. Meesen mikire keetin gaatsatsena atsena Helen Debbebe sheneri mikire keeten diqay qayen irportako ontse bokken ontsenda tsako aha de'ennes Bongi qay Deechi woredi bonnose bokka hantsako boni tatiskes de'ennes bo'oseren beshe irta de'ennes kesembe. Mikire keetin yeka yeke gatsatsendiko qabali qay woredi bonnose bonoshe bokka bokkane irporte sumi xaafiskes eqen irtende sumi ake elqa kesembe. Goshe kiitani ontse wuxxeta woynners Kafatse zoonis aqiso saabi meesen Indasha Kabbadiko nashen. Kiita pottisisendi kiitako zore keetiri giddisa irportane haydisen. Daakako hayboto. 4ne keeren 12ne entane 25ne guba'a maysiren zore keetiri irportane giddise nabe meesen Indashaw Kabbadiko 2017 Tophiye ente milise entane waanne goshendine 300,847 hektare wosta goshisa 14,220,063 yuuce milis danise nersko nashen. Issine keerane nantine keerane haaxis buri woshe kiitane gamme paakejjane xootske paakejjane 32,497.5 hektare wosta goshisa 3,920,546.76 yuuca danise nersi baare irportane nashen. Shuushe temphis beyiseren 2,835 hektare wosta goshisa 39,986 yuuca danise nersko uttisen. Zoone darajen teklonis gaatsis beyiseren xooxane xooske goshane 54,644.25 hektare wosta goshispakko 18.4 kuchcha baqa teknolojis gaatsa goshise nersko uttisi. Eren besten irtendisi tatososhincha ocen. Buune melis beyiseren 11,699.5 toone buuna boqe daraje gabiri giddise nersko uttisen. Gaxarane katame limate turufata diqe aafendis beyiseren yeshe bora 159, eese bora beyiseren 430, dere boris beyiseren 330, zoyache boris beyiseren 175 bajete enten bontse nersko baare irportane besen. Bulxa woddane irte sheeni qaren athendiri 355 balkane 155 tempha lante mileni qabeshe birane qooshisen yeka yeke qiicendisi imiseners nashi gaxare kordere diqe limatisi beyiseren maadhisen boken hammon de'enersko nashi hanthako mini hamoshencha oocen. 90 aqe elqis beyisere hantha boniri onthe boken hammon maadhisenes kadbakko minko hamoshencha Gobi worade aqisakko oocen. Woradakko kititen kiite irporta giddisakko haydhen. Woreya tukeneri Gobi worade taate dansqabe Atum Dorcay qadakakko hayboto. Woredi 90 aqe kiita antheqay wursetha wurso shenche boken elqa qarenen diri bokka ima kititiri bonnoses elqisembe. Hizbende gortiqa qayyose oocen diri koytisose limaten dine onsisi aqsoshe oocen diri qaphane onthe aqe gorti yekiten boken ontha doomisen kiitende irporta bonthennes kesembe. Iseren obten obtanthe aqe kiite shoogola wodiye doomsenendi mine irportakko kisembe. Kice aqe gorti wurset irporte sumi feeshenendikko woreda duukawun benboken isise elqa immose sendiqay elqa gochkesennes kisembe. Elqen disko potiso shencha do'e aadha aldhiso shenchane sumiqay de'en cendis heeribo shenchane transporte bokki daakko sendis keeri katame sheeni de'en bokendis wodiye sheeni katamane gaxare kolidere kiitendi wursethe sumi guthenche boken bestoy de'ennesko kesembe. Mangistane parti 90 aqe elqa wursethe odhende sumi madrikiqay imisennes isembe. Gimgama wodiye gortiqay bessose woreda waanne astadaderazi naazi Taareqayn Taaddesi shinneri iseren aqe sheeni elqiten wursetha beste shonche polendiqay bagi bo'o shencha wot dooze elqe sheeni wuro shenche bokka imi tito shencha bonnoses kesembe. Waanna aqisosabikko shinneri yeqen doozende sheeni yekiten wursetha xaabso shenchane 90 aqe sheeni wuro shencha worede ammirarendine qabale ammirarendine habti gaathite kiita amatakko done beshshe boken kiitito shencha onnoses isembe. Woredi Bilxigina parte gayte xaafe keetin tooya lapmazine waanne mangistiri kica keetisosabi naazi Buzayi Tasfay baarqay nashenneri tanthe aqe sheeni mirqose kiite wursetha gama gamine mine qashane duufe qashe yekito shenche kiita gaathite boken keso shencha elqa potiso shencha mirqitiri phoniri phonnoses sisembe. Do'e aadhis duufiso shencha melane melisa diqiso shencha kiite dispilina potiso shenchane gaaxas duugo shenches minthi kititiri phonnoses kesembe. Woradi tuukkos porjektendi athe aqis tatisiri tunkitke diqis eboyri hizbe baqa besha kadisiners iyezosirisko naazi Katam Kafalikko nashen. Kapathe zon Chat woradi SLMP ni erencha RLLP porjektane potisen kiiten disko woshiko ben. Woreya tukenere Chat worade taate dansqabe dakako hayboto. Madiri Kiristosane firqennabi woradenantinne aqisane saagane kiite medhe xaafe keeti halafmazi naazi Katama Kafaliko porjektane kititen kiiten disko woshi be'i. Bonen daraje sumi tostun porjekta kali kititiri maada beshabe iyezen. Worade sheni beshe maada immosi porjekta de'enersi nashen naazi Katami Kafaliko eriko qabalendisi issa woshi umphen iyezi qabale sumi de'os de'isi tatisiri tunkitke diqe limatisko xalmisiri hizben diri yeka gaathe maada kaaye bokabe iyeziko nashen. 2017 Tophiye enti SLMP erencha RLLP porjektani kititen kiite irporta worade goshane bore naagise xaafe keeti halafmazi naazi Ashibir Sisay giddisa zorako gayen. Xaafe keeti halafmazi porjekta tunkitke bulxes um'e sumi mini yeka yeke gijendi tokimaka abkada muuza miye ma'a minna yizo seris bunane woba gaathe yarendisi tatisi kitito serisko nashi bulxis buri wosha bokane xile haaxa eese gaanna wobis um'e bokane erencha athe aqisi laamiri 149 dorsa qoosha 35 abalendiri imisenersko utisen. Porjekte abalendisi habtisen boken obde xile haaxa Cati Midregennet qabali, Boobi qabali, Gamichi qabali, Haani qabaliko, Kiitita qabali kiitako wura hizba gaatho shencha pirqisen iyezen. Ere sumiko worade waanne taate keytisane Bilxiginne Parte xaafe keyti halafmazi Naazi Alemu Zawdikko medhisen gaanna kadisen bulxisi eqen hinze goshe boken goshba melane milise sumi beshi irta bessos golidi bulxe milisane bulxa haaxane bulxe haaxa ka'ako shincha kadise kiita mine boken kiite sumi dennersko utisen. Taate waanne keytisane Bilxiginne Parte xaafe keyti halafmazi hariqa hinza imisen aqisi tatisiri kadisen boka maadhisen golidi hanthako kaalo shincha nashi gimgamane be'on maadako ga'on hama onthabe iyezi porjektisi be'os maada ga'o shincha nashen. Tate boken athis yekisi aako kaaye girathendisi yekisi maadisi wosto shincha ba de'isko laamo shincha kadise kiita kitito sersko utisen. Ede madrekiko qabaliqa keytisen abalendine manka be'osendi worade meese meese ukurendiko habti madrekako ma'in. Gobe worade Oome Banka nante shaane tansa nantiqa hansa boniri kititen kiita worade taata tuken goli be'en. Kititen kiitise Oome Banka Bongi distritisi are athendis kaliso sabe Naazi Indiriyaasi Simooni giddisa kititosh kiitiri bokako utisen. Wore atukeniri Gobe worade taate dans qabe atum dorcay qadakako ayboto. Xaafisen mumendishine wotn el endishiqay yekiden wota imisennes kesembe. Oomo Maykire Banke gaytiqay 8345 mayzose athendiqay 9.1 miliyone bira mayzisennes sine athendine yeka dhefiten faadnendishiqa 3441 gaaxa xaafisennes kesembe. Naazi Indirans Oomo Maykire gayte marajawon bose kiitendine gaathathenden habti yesteste tatisi haakki bestose irta wotnko gaathito shencha kiita kitito shencha omphennes elqisembe. Banka hizbendiri gija gaathito shencha be'iri phonnoses gutlendine goshathendiri tal'o shencherqay irtiso seren hahen sheeni de'en 7.7 miliyone birqay tal'i wostener woshto sherbe eza laagitennes kesembe. Banka Gobi worede gayte tiraskajjazi Naazi Gazzahini Gaami shenneri Oome Banka hizbende banka woshten goribe hana Gobi woredi gamme athendikko mayzo shencha phonno seridi sende sheeni yekiten taate kiitathendiqay yekere goribe ezi qisembe. Siraskajjazi nasheneri ande hizbendikko banki mayzo shenchane banka yeke bokkenden yekiten bokken amo shenchane yekiten bankenden dhammito shencha kiititiri phonnoses kesembe. Daaken Gobe woreda aqiso sabi Naazi Taareqeny Taaddes nasheneri Oome Banka donebisi taate dambe banka wotiso shencha anke kiitathendikko taate kiitathendikko gosha goshi aqosendine miyakemi aqose athendikko donebisi zal'athendikko gammeri Oome Bankiqay mayzo shencha wosa sembe. Gamme woredi amirarendikko wosen oorendishi Oome Banke bira mayzo shenche elqa yekiten bokken phontho shencha phonnoses Naazi Taareqenyi Taaddesi qisembe. Meesen nu telefizhin haydhusundo hantha boniri yeke yeke woreya intini phonthon intini habta deyna bitana Dimas Phexirosda eqenu porgaman habti donoti yexaxafen diggen.